U Balkrin Marak, u nongïalam ka Garoland State Movement Committee, u la dawa ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, ban siew tulop mardor ïa ki nongtrei ka GHADC, na ka pla pisa jong ka sorkar ban pyllait ïa ki longïing longsem jong kine ki nongtrei na ka jingkylla nongkhrong bad nongkitram ha ki trai dukan marba mardih. Une u nongïalam ka GSMC u la ong, lada jot thiaw ka Autonomous District Council, la jot ka jaitbynriew Garo, la jot ki minister, ki MLA, bad ki MP, bad MDC. Ki nongtrei GHADC kim pat ïoh tulop mynta la 43 bnai, bad haduh mynta ki dang shu kyang shla, ha khmat ka office, bad ha ki surok paidbah. An·chingni NGE-rang sal 21 gapaha, da·alo uamangni an·tangtangni dormahako ba an·tangni kam ka·ani gita tangkarang ka·pachangko on·china uamangni dabiani. Da·alo uamang baksa re·bae, ja·mano an·chingni mandera·ako man·na kragipa Garo Autonomous District Council-ni Chief Executive Member, Pa Albinush R Marakko chinga gronga. Aro dingtang dingtang EM-rangkoba gronga. Uno an·chingni Deputy CEM donga, Nikman Ch Marak. An·chingni Deputy Chairman, Closer Momin donga. An·chingni Tourism EM, Henen R Sangma donga. Saksa ian Dormonat CS Sangma, bia Haat-ni EM ong·a. Nebe bisongko chinga gronga. Nagri gipin EM-rangkode nikbaja. Da·o iako chingni uamang baksa jeko chinga lekkarangko ia council-o mai mancha ong·a, uamangko sandienba, aro an·chingni CEM-rangko gronge chinga aganaha, iarangara maidake mancha ong·enga, iarangkora maini gimin ia budget-rangara an·chingni district council-ni session-ora maikae komiroroenga, iarangni gimin chinga agangrikaha. Unon chinga an·chingni jekon bisongni session-o aganchakahachim aro MDC-rangni sing·aniko aro MDC-rangni sing·anina an·chingni EM-rangni aganchakaniko chinga nikaha. Bilsi sabatbat an·chingni Garo Autonomous District Council-ni tangka paisa man·anirang bilongen komiroroangenga. Namen an·chingna ia da·alo chingni gronganio neng·nikgipa salko chinga chagrongengani A·chik a·song gimikko chinga nikatna man·gen. Da·o iako ja·ku ga·engon da·o Garo Autonomous District Council-ni je neng·nikanirangko da·alo chagrongenga. Iade jat gimikni chagrongani ong·a. Uni gimin da·alo an·chingni a·dokni sorkarini dilgiparang da·alo iako name dake an·chingni Autonomous District-ko niatna nangenga. Ong·jagenchim ong·ode, indake dakaichim ong·ode, A·chik jat gimikna ong·gen. A·chik jatni indakechim ong·ode, an·ching Garo Hills-o baitasak minister donga, baitasak MLA donga, baitasak MP donga, ua gimikna neng·nikani ong·gen. Uni gimin ia Autonomous District Council-na an·chingni a·dokni Skotong Minister, an·chingni Pa CK Sangma, ka·sapae iako ta·raken niatenba ia neng·nikanirangko namatna nangchongmota. Maina ia neng·nikanirangde council-san ong·aija, indiba state gimikonan ba a·gilsak gimikonan ia chingni India gimikonan ia sokangenga. Uni gimin ia maiba dakgipa neng·nikani ia jatchio donga. Ia an·chingni Garo Autonomous District Council-ni ning·o aro an·chingni state-ni ning·o maiba jatchi rikgipa donga. Maina chinga da·o lekkarangko sandie nikenga. Tangka baitaba watatgen, ichi council sokbaiode komiang sokbaenga. Uni gimin maikaeni ong·na gita man·a? Uni gimin ia an·chingni state sorkarini jean officer-rangba ong·ja maina, jeba council-ni ia authority-rang ong·ja maina, council-ni gimin jean commissioner secretary ong·naba donga, ba principal secretary ong·naba donga, ba saoba director ong·naba donga. Uni gimin ia council-ni gimin name dake iako channelise ka·e tarina nangchongmota, ong·jaode ia neng·nikanirang gitap gitap ong·gen. Uni gimin da·alo je district council-na man·na nanggnirangko state sorkarini minerals ba ong·ja maina, minor, ya, sorry, ong·ja maina major ba minor jekon ia an·chingni Garo Autonomous District Council man·na nangenga, iarangko chu·gimik tiktak name dake watatna nangenga. Chinga batanggimin somoirango RTI ka·aha, indiba RTI ka·on, an·ching council-nikoba namen man·jaenga, an·chingni state-oba namen iako ra·atna man·jaenga, uni gimin, iri jajagipa sal somoi ong·enga, A·chik a·song gimikna. Uni gimin, iako indake dakgija, srang srang state-ba watatode watata, srang srang chu·gimikko on·atna nanga, aro iano Autonomous Council-o jekon receive ka·giparangba srang srang receive ka·e, an·chingni A·chik a·song gimikni manderangna nangdikna nangenga. Iakosan da·alo chingni CEM-ko gronganio, chinga A·chik a·songni ba an·chingni NGO-ni dilgiparang dakchakpaniko on·e, da·alo chinga bakko ra·aha, mitela. Salary-koni sing·on mai manchakon na·song chanchienga inigimin an·chingni mandera·ako man·na kragipa CEM-ko sing·on bia aganenga, tangka sokbaenga, indiba tangka sokbaani ja·manosa bisongko on·gen bia aganenga, unigimin da·o dipete bisongonide mamung gipa aganide dongjana. Haida bisong tangka sokbaani ja·mano knalba, misalba, ba mikkangchiba maiko chanchigen bisongosa pangchakainok.